Pithai ni, December 16. Tuni sim ding Luka lian 10, a neu 25 pan 34, 36 pan 37. Nang zong pai inla tua bangmah in gamta in. Luka lian 10, a neu 37. Kuate ka vengte hiam? Ama nuntakna a honkhia van pua mawtaw hawlpa a muh ciangin zato a lupna tung panin Mary Cobell a mai hong tang hi. Amah pen a inn mai lampi a tukin tua panin a khuakah si luang hi. Tua laitakin Raham Cooper in va tuak a, a kisam siavuante a ngak laitakin Cobell a huh ahi hi. Cobell innkuanpihte in zato pai dingin na zawn uh ahih manin, cina veh dingin Raham zato a pai ciangin ama duh theih nek theih tuamtuam puak ahih manin Cobell a lungdam mahmah hi. Hih thu in Samaria mihoihpa thugentehna hong phawksak hi. Hih pen nuntak tawntung ngah nading bang sem ding ka hiam cih laitheipa thudot Jesu dawnkikna ahi hi. Thukham sunga kigelh bangin semin, nang na ki-it bangin na vengte na it in, ci-in Jesu in na dawng hi. Laitheipa in, ka vengte kuate hiam, ci-in na panbawl lai hi. Mi kisuam khat om a, siampi khat le Levi khat in don loin paisan hi, ci-in Khrist in na dawng hi. Ahi zongin Samaria mi khat in hehpihhuai sa-in a meimate tuamsakin na don hi. Samaria mipa in minam hihna biakna vai khengin a kisuam mipa kisapna mu a paisan loin lunghiang lo tak le manlang takin na huh hi. Tua ciangin Jesu in, hih mi thum teng laka kua pen mi cimawhpa vengte hiam, ci-in a dong hi. Amah a hehpihpa hi, ci-in a dawn ciangin Jesu in, nang zong pai inla tua bangmah in gamta in, na ci hi. Khrist sungah ei zong tua banga mi cimawhte paisan loin hehpihna tawh i huh ding ahi hi. Jesu itna a hawmsawn khempeuh a dingin hih pen i kisin mahmah ding thu ahi hi. Thukhualna na koici kisap hiam? Thukhualna na koici lah ding hiam? Pa aw, mihing kibat lohnate khengin Jesu thukhualna ka hopsawn ding hong huh in. Amen.